Tukuylla kuyashka mashikuna, imashinallata kanakupankichik? Tukuykunallata allima kashpaka allipachami kapankichik. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentre muy bien. Kay rikuchita washapi Rafael Pérez Anrango kapani. Soy Rafael Pérez Anrango, tras de TV. Kay Cotacachi kitipi kanakupanchik, ashtawankarin kay runakunapak Semana Santa, Viernes Santo punlla kashkamanta, kay shina purikunata paktachishpa kanakupan. Apunchik Jesucristo kay Jerusalén llaktapi hatun llakikunata hapishka kunanshna punllakunapi, ñawpa watakunapi nishpaka. Ari, kay romano apukuna wañuykunaman churashka kan. Ari, chay kashkamantami kashna yuyarishpa kay Cotacachi kitipi kashna ñan purikunawan paktachishpa kanakupan. Estamos en la ciudad de Cotacachi. Las comunidades están realizando la procesión de Viernes Santo, recordando la muerte de Jesucristo en Jerusalén. La matanza que hicieron autoridades romanas, Caifás, Anás y Poncio Pilato, hace muchos años atrás. Por tal razón, aquí en la ciudad de Cotacachi, las comunidades, recordando, está realizando la procesión de Viernes Santo. Ari, kaypika kay shina rikunakupanchik, Anrabí llaktamanta paktalla kapan. La comunidad de Anrabí está presente en esta procesión. Ari, katishpa rikushpaka kay Iltaquí llaktamantami kapan, kikin sumak ñusta mashikunawan. Está presente la comunidad de Iltaquí. Piava Chupa llaktamanta kaypi kapan, la comunidad Piava Chupa. Calera llaktamantapash kay chakatawanmi kapan. La comunidad de Calera también está presente con la cruz. Del centro también está participando. Kay Cotacachi kiti ukumantapash chay shina kay purikunata kimirishka kapan. Kaypika Pilchibuela llaktamanta Apunchipa mamawan, kikin flauta takikkunawan, ñusta mashikunawanpash. La comunidad de Pilchibuela también está presente aquí en la procesión con los flauteros y con las guioneras. Kaypi rikupanchik Cercado llaktamantapash shamushkami kapan. La comunidad de Cercado también está participando con imagen Guadalupe. Shinallata Tunibamba llaktamanta kaypi paktami kapan. La comunidad de Tunibamba también está aquí en la procesión de Viernes Santo. Churachishpa. Shinallata kay Piava San Pedro llaktamantapash paktalla kapan. La comunidad de Piava San Pedro también está aquí en la procesión de Viernes Santo. Kikin ñustakunawan, Apunchik Jesuswan, chay shina rikuchita paktachishpa kanakupan. Ari, Calera llaktamanta kapan Apunchikpa mamawan. Kay runakunapash Semana Santa, Viernes Santo kashkamanta, kay shina kay purikunata paktachishpa kanakupan. La comunidad de Calera también está presente con la Virgen Madre de Jesús. Kay Morochos llaktamantapash shinallata kimirishka kapan kay ñan purikunapika. La comunidad de Morochos también está presente en esta procesión de Viernes Santo. Shinallata Batán llaktamantapash kaypi paktalla kapan. La comunidad de Batán también está presente. Achka ñusta mashikunawan Asaya llaktamanta Apunchik Jesuspa mama rikchawan kay ñan purikunata paktachishpa kanakupan. La comunidad de Asaya también con sus guioneras y Madre de Jesús está realizando en esta procesión de Viernes Santo. Calera llaktamantapash Apunchikpa chakatawan payta yarishpa yalinakupan. La comunidad de Calera también está presente con la cruz de Jesús. Rikupanchikmi kay Turu Uku llaktamanta Apunchik imashina llaki tukushkawan rikuchishpa kanakupan. La comunidad de Turu Uku también está con Jesús, Jesús Nazareno, con sus flauteros y con guioneras. En este Viernes Santo, kay Viernes Santo chaska punllapimi chayshina kay Cotacachi kitipika paktarikupan. Hatun Tupu llaktamantapash ñusta mashikunawan kaypi kapan Apunchikpa mamawan, nachu, kikin taki gaita mashikunami. La comunidad de Topo Grande también está presente en esta procesión de Viernes Santo. Runa llaktakunapa kawsayka shinami kapan. La vida de las comunidades de Cotacachi es así, manteniendo la propia cultura. Kaypika rikunchikpash Santa Bárbara llaktamantami kapan. La comunidad de Santa Bárbara también está presente con Jesús Nazareno. Kay katipika rikushpa kanakupanchik San Pedro llaktamanta Jesús Nazarenowan. La comunidad de San Pedro con Jesús Nazareno. Kay Viernes Santo punllapika imashina kay Cotacachi kiti ukupi kawsakkunapashmi Apunchikwan kayshina ñan purikunamanka kimirishpa kapan. En este Viernes Santo, tanto con las comunidades como también centro de la ciudad de Cotacachi, realiza la procesión de Viernes Santo. Ashambuela llaktamantami kapan Apunchik Jesuspa mamawan, de parroquia, sí, de Ashambuela. Kay Cotacachi kiti ukumantallatapash kapan Apunchik Jesús imashina llaki tukushkamanta chayshina yuyarishpa. Del centro de la ciudad de Cotacachi, con Jesús Nazareno crucificado. Ari, chayshina Apunchik Jesús kay Jerusalén llaktapi hatun llakipi urmashka kapan yalishka unay watakunapi. Apunchikka imamanta kashna llaki urmashka? Ashtawanka runa wakchakunata hatarichishkamanta, llaki kawsaymanta hatarichishkamanta sumak kawsaykunapak. Kay romano apukuna mana alli kawsayta charishkakuna, shinallatak kay Sanedrín nishka tantanakuy, kay tayta curakunapash, chay kawsaykunamanta shinchi Apunchikka rimashka. Chaymantami paytaka kashna llakikunapi churashka kan. Caifás, Anás, chay tayta curapa ukukunamanta, shinallatak Poncio Pilato gobernador kashpa, ari paykunapa yuyay kashkami Apunchikka hatun apu tukushpaka ñukanchikta yalinka yuyashpami paytaka wañuchinaman urmachishkakuna kan. Chay kashkamanta kay Cotacachi kitipi kay yuyarikunata paktachishpa kanakupan. Shinami kay Viernes Santo kay Cotacachi paktarishka kapan. Yupaychanchik, yupaychanchik kay rikuykunapi paktalla kashkamanta. De esta manera se han cumplido la procesión de Viernes Santo aquí en la ciudad de Cotacachi. Gracias por haber acompañado en esta demostración. Kikinkunata yanapak Rafael Pérez Alfaro kapani kay rikuchanta washapi. Tuparipash punchakunapi.